Səlom, har vaxton bə xəy, ğırbinə tolışon. Imsor xəyli nopeqət karde bəpeştə, de i po tolışi ruşinfikə nəvəşənon bə ğərar oməymon ıştə milləti ictimai, siyasi, sosial, iyən milli ıştəni ifadə huquqon mudafiə kardero Azərbaycani Tolışon İctimai Şura, ATİŞ nomədə qıləy təşkilotədə ico qırdə bıbəmon. Şık bə Xıdo, ımsor dekabrə manqi 7-də həmonə təşkilot ofəyəmone. Bı barədə bə Azərbaycani iyən dınyo ictimaiyyəti ıştə məqsədon, məramon oşkomon karde. Ve hurmətinə tolışon, şımə çok zındəjon, ə kəson ki ıştə xalqi rost bımoni həxədə ne, əncəx ıştə cifi, şəxsi mərağon, iylə xıyzoni dardsəron həxədə fik kardedə bun, bəvon ruşinfik, ictimai xadim ya nəvəşən vote əbıni. Oxı ısət çəmə milləti ənə dardsəronış heste. Əvoni bə məydon bekarde, ən yolə səviyonədə həl kardero ciqə, hınə, səbr, iyən yolə fədakarəti lozime. Çən çiç pidəmone əmə, tolışi xalqi nəvəşənə ruşinfikon? Orzu, niyyətmon çiçe? Məqsədmon ıme ki, çı Azərbaycani dövləti radio, televiziya kanalonku har ruj ıştə inə zıvonədə qəp bıjənəmon, musahibiyon, mahneyon bıməsəmon, çəmə inə zıvoni tədris kardə miyonə iyən ali məktəbon bıbun, tolışi zıvonədə teatr, filarmoniya, konservatoriya bıbu. Iştə xalqi yolə şəxsiyyəton nomi har co təbliğ karde bıznəmon. Bə çəvon nomi kuçon, məktəbon noy bıznəmon. Iştə inə zıvonədə ədəbi-bədii məclison, musabiğon, konfranson dəvordəni bıznəmon. Çəmə tolışə məğluku jıqo deputaton bıvıjnəmon ki, əvon çəmə xalqi problemon parlamentədə, iyən co bılındə vıronədə rost bıkən və ın problemon həl karde bıznon. Orzumon ıme ki, çəmə məholi inzibati sistemonədə rəhbər bə kəson ıştə milləti dardsəron həl kardero bənə rəhmətikə Zulfuqar Əhmədzadə, Böyükağa Mirsalayevi, Novruzəli Məmmədovi, iyən co kəson canq bıkən. Turməku, təqib, təzyiqonku nıtarson. Orzumon ıme ki, ha 10 sornə əhali bə siyahiyə səyədə, aşmardeyədə çəmə milləti say 10, 100 kərə kam nıkən. Oxı əmə 1 milyonisə vemon. Pidəmone ki, çı Azərbaycani Respublika Prezident Aparatədə, nazirlikonədə, iyən co mərkəzi dövlət orqanonədə çəmə milləti təmsiləkon bıbun. Əvon ıştə milləti nomi bə qəv vardero nıtarson. Çəmə xalqi iqtisadi, sosial, iyən co problemon həl kardero dasto oməyon bıkən. Xosə tolışon, şək ni ki, bə çəmə ım xəyə mubarizə roy pepuşə kəson, əməni separatizmədə, yəni cokardətiyədə muhakimə kardə kəsonən bəben. Xıdo şahide ki, niyyətmon əncəx iyən əncəx Azərbaycani itkəmən zumand, demokratik, huquqinə dövlət be səbinə dastomon oməyon kardeye. Sof, dılhıvuş, səbarzə xalqım, tolışım. Navədə tojə, 2020-minə sor omedə. Az ıştə nomo, çı Azərbaycani Tolışon İctimai Şura nomo, sıftə şıməni həmə de tojə sori munasibəti dıli sıxto təbrik kardəm. Bə şımə xəşə con, dırozə jiyon, hərəbaxtə rujon orzu kardəm. Peştpurim ki, ın 2020-minə sor bə tolışi tarix de ğızılə hərfon dəbəşe. Bə piyədə, nəzədə qətə bə orziyon dinc, sulh, əmin-əmonəti şəraitədə bə vırə bərostemon. Peştpurim ki, bı rovədə ha ğeyrətmandə tolış dasto oməyon bəkarde. Bəmə, bə Tolışi İctimai Şura dastək bəbe. Bıji Azərbaycan, bıji tolış, tojə soron xose, mıborəke.